E rum majax inte' ayanir twa' achempa tzajtaka. E rum jax katurer, uchojb'anar jax inte' k'ub'seyaj yi k'ub'senar twa' e topop wa'tarirob'. Tunoron uyub'yo'n kache e intya'chir taka e chektesnar la'rirob'. E rum uyajk'u utz'aksesnar e neb'eyrob' twa' e pak'ab'ob'. Jay kak'ani inte' or rum imb'utz, uk'ani twa' kakay kachojb'a e rum. Uwa'tarir or e rum ukojko e takarsyaj xe' no'n kache kone'r. E lok'esyajir k'in rum jax e'rachir. Yi no'n twa' kawajk'u inte' imb'utz ijresyaj. E rum upejko'n, uk'ani twa' kakano twa' ko'yb'i. Ajk'in ajk'in jax inte' tajwintz'ar twa' uchenar e patna'r twa' jaxir. Inte' nijk ucheksu twa' ukorpesyaj. E b'ojb'ir rum jax e b'ixirar. Chojb'an, chojb'an e rum, chojb'an e b'ixirar. Usajnar jax inte' irnar taka e k'anir twa' ukorpesyaj. Komon uyub'yo'n twa' kakorpes, tamar matuk'a e wa'tarir, matuk'a e b'ixirar. 22 twa' e winal abril, uyajk'inar twa' e rum. Kachojb'esik yi kakorpesik. Era jax inte' ojroner twa' e Morwa'r Ojroner Ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.